Ciao. Ciao. Ciao, no. Giuseppe. Ciao. Comunque. Ciao, no, qui, ecco, eccolo qua. Qua. Eco. Ciao, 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 zia. Ciao, Giuseppe, ciao, zia. Come va? No ti si mia pasà a torte le ramete d'olivo, Giuseppe? È vero. No go avuto tempo, zia, porta pazienza. Te la tegno da na parte, sèto, Giuseppe, ok, che go dovù anca meterme in coa par tortela. Anche. Vero. Ma basta che i regala qualcosa. Sì, beh, i par, insoma, tuti mati, i se urtona, i se ta crià. Addirittura. Sì, addirittura. Gnanca i te regalase na lata de oio de semi de girasole. Proprio, te vedesi che robe. Prima i se scambia el segno de pace. E dopo a momenti i se dà sul muso par na rameta de olivo. Addirittura, zia. E te vedesi che robe. Ma l'è sempre quela che taca briga, eh. Sì, sempre quela, eh. Chi è? La Tiziana Porta Borsari. No, sempre, scusa, la Tiziana Porta Borsari, perché abita a Porta Borsari? Non ho capito. No te la ricordi mia la Tiziana Porta Borsari? No, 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 no. Quela che la gavea un dente sì, un dente no, che la par Portoni Borsari. Ho capito. E la ghe ne volea 10 ramete solo par ela, che la ga dito le palme genera i meneodi par socoear. E alora la s'à tacà co la Delia Do Franzete. Scusa. Delia Do Franzete, scusa, perché? Sì, perché la ga le sopraciglia tute una, par che la ga do franzete. Ma pensa. A momenti le se mete le mane adoso, ma fortuna che s'à meso de mezo el Gino Miceta. El Gino... Te lo ricordi mia? No. El Gino Miceta. No, non me lo ricordo. Quel che l'è pien de nei coi peli, che ga le mice. Ma senti, zia. Ma che... L'era quel che vendea i scampoli. Dove andavo a torte el canetè par farte le cravatine, co te andavi a scola alle elementari. Belle, però. Sì, par metertele su la giacheta bleu, te la ricordi? Bello, bello. Me par che la fuse giala in prima. Sì. Azura i le volea in seconda, verda i le volea in tersa, rosa in quarta, e in quinta non me ricordo mia parché non te ghe si gnanca rivà, Giuseppe. Parché te gavei na maestra che l'era brava fin quarta. Ah, sì? Sì. E dopo, quando che ti si ndà in quinta, avevi una antipatica. Antipatica? Con una testa de cavei neri. Ah, sì. Risi. Mi stavo preoccupando. Fisi, che te vedei che l'era antipatica, bruta, trista, zitela, acida. Vabbè, insomma. Me ricordo che la ghe l'aveva sempre con ti. Ah, sempre con me, cioè. Sì, parché ti te gavevi l'argento vivo indoso, Giuseppe. Ah, sì? Ah, davvero? E alora la te metea de drio a la cosa, a la lavagna, a la lavagna, sì. Me ricordo che te pianzevi. Eh, insomma. E te vegnea nervoso che dopo te scapava le cache. Ah, no, e te pareva. E no te faseva mia andar a far le cache. Ah, non mi lasciava, ma dai, non te faseva mia andar in gabineto, Giuseppe. Ma dai, ma invece adeso do te laori, te le fai far le cache, Giuseppe? Sì, certo. Dighelo se te scapa, sèto. Sta mia tegnerla rento. Che non va mia ben, sèto. No, tranquilla, quando va la pubblicità va, no? Dighelo se te scapa. Ecco. E pasa de qua, Giuseppe, che t'ho tolto anca l'oveto, sèto. Ah, sì, grazie. Quela al late che te piaxe a ti, sèto. Sì, ma con la sorpresa, sì. No quela al tè, quela al late, parché non te piaxe mia l'oveto al tè. Al tè. E speremo che st'ano che sia na bela sorpresa rento, sèto. Speriamo, dai, sì, sì, dai. Parché l'an pasà te ghe si rimasto tanto mal. Perché? Cosa... Che t'è catà el simeso da montar. Te ricordi? Varda, te ghe si rimasto mal. E cosa adesso? Adeso i ghe mete altro che bataria rento, io. Vero. Te ricordi, Giuseppe, quando da picenin che to zio l'ha vinto l'ovo al bar da Stemio? No. Che l'ha vinto l'ovo groso cosita col 72 su la rua de Venezia, te ricordi, Giuseppe? Alora, groso, pènsete ti che par portarlo a casa el ga domandà el motocaro al Freccia. Al Freccia? Chi era el Freccia? Sì, al Freccia, parché el motocaro el gaveva mia le frece, quando lu girava, metea la man fora dal finestrin e el faseva cosita. Come? Che non te vedevi l'ora de romperlo, par vedar cosa gh'era rento, Giuseppe. E te disevi: "Maria Signor, se'l pesa così tanto, che ghe sia rento na bicicleta?", te pensavi. Addirittura. "Che ghe sia rento el fortin dei soldatini?", te pensavi. Invece che c'era dentro? E alora? E quando che l'è sta ora de romperlo, me ricordo che dopo magnà to zio col mescolo par far le paparele, te le rompe. Addirittura? Ma te ghe si rimasto cosita mal, Giuseppe. Mama, quanto t'è pianto quel giorno che te ghe si rimasto mal par la sorpresa. Te ricordi sa gh'era dentro? No, non mi ricordo. Come no? Insoma, no me ricordo. El vaseto, quel azuro coi stronzeti. No, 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 dai. No, non ci credo, zia. Ma il P5 me lo fai tu? Bene, no, bene, no, no, va bene, va bene, va bene, guarda. Èlo belo? L'è belo ciaro. Sì, certo. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona, Vado Sicuro, Mototaxi, i Fattorini di Verona, Airforte, La Fal.0 Serramenti.